Laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov bun mbuo daaih taux naaiv ih hnoi gapv jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv nyei bun mbuo juangc jienv ceng, juangc jienv a'hneiv taaih Tin-Hungh. Mbuo nyei ndau wuov houv dauh se benx laanh ceix laanh, yaac orn laanh, janx waac gorngv encouragement. Gauh camv yie nuqv taux naaiv borqv Ging-Sou yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 11 yiemc. Mv baac yie gorngv nyei naaiv ganh nzuonx i ziex yiemc, aengx gauh caux aengx gauh nzuonx maaih naaic, aengx gauh maaih jiez gorn yiem naaic ndo jiex daaih liuz cingx daaih bun mbuo, ndau wuov haih bieqc taux mv borqv Ging-Sou gorngv laanh ceix laanh nyei jauv fai orn laanh nyei jauv. Aav dangv fin-saeng gorngv taux ceix nyei jauv gauh camv, mv baac yie oix gorngv taux haih duqv ceix jiex daaih nyei hnyouv, mv baac oix zuqc duqv orn jiex daaih nyei hnyouv ndaangc fai hnangv haaix nor tengx mbuo fai. Hnangv gorngv yie heuc bun taux gorngv, o, daaih zoux leiz-baaix orqc, daaih ceix nyei za'naaiv zoux leiz-baaix yiem norm dorngx orqc nor. Mv baac mbuo nyei mienh se maaih deix wuov mbuo zoux mv gaengh duqv, mv baac yie hnamv daaih dinh hnoi norm jiu-baang ninh mbuo haih zoux jienv duqv gorngv, janx waac gorngv maaih faith, maaih hope, maaih peace lo haaix wuov joux waac wuov, maaih biaa joux waac wuov mbuo nyei jiu-baang mbuo bun mienh dongh deix waac, mienh daaih taux jiu-baang oix duqv zipv deix waac wuov, ninh mbuo ceix jiex ninh mbuo hnyouv daaih. Ninh mbuo hiuv gorngv daaih taux jiu-baang naaiv ninh mbuo sienx Yesu, lorz sienx fim, lorz faith orqc, lorz duqv maaih lamh hnamv nyei dorngx orqc, bun mbuo maaih hope, lorz duqv baengh orn orn-lorqc nyei dorngx gorngv heuc peace and joy orqc, dongh deix biaa joux waac yiem naaiv jiu-baang naaiv bun mbuo haih duqv hnangv nor. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux nyei se hnangv nor orqc, mbuo jiez gorn yiem naaiv mingh. Laanh ceix laanh fai orn laanh, weic zuqc laanh ceix laanh fai orn laanh nyei se za'gengh longc jienv bun taux norm-norm jiu-baang. Tin-Hungh maiv zeiz gorngv daaih guangc, ninh nuqv jienv paaiv daaih bun jiu-baang. So ih hnoi gauh camv mbuo bun daaih jiu-baang zungv duqv hiuv oc. So mbuo hnangv weic hnangv nor, liuz wuov, Liuz yie gorngv taux Ging-Sou nyei yie naaiv, mbuo ndau wuov bun taux mbuo hiuv. Baulo gorngv, ih zanc yie mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. So hnangv naaiv bun cing bun mbuo hiuv taux naaiv Baulo aengx gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, gorngv taux Tin-Hungh Yesu ganh gorngv nyei waac, bun taux wuov da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa fai da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa norm zingh, bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jauv lo haaix bun ninh mbuo duqv hiuv. Liuz ih hnoi yie gorngv taux nyei gauh camv se, zeiz nyei mbuo daaih ziangh seix butv baengc butv kouv, maaih ziex nyungc kuonx fim kuonx hnyouv, mbungh fim mun, mbungh fim wuov jaan, jaan mun, jiex daanx mun. Maaih hnoi mbuo zuqc dangx qiex yiem naaiv, mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh wuov, mbuo sienx Yesu nyei mienh wuov, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh wuov, mbuo daic mingh mv baac mbuo aengx haih duqv nangh nyei wuov joux waac. Nangh daaih mv baac haih duqv faaux caux wuov buangh Yesu yiem ndaamv-muonz, yiem wuov caux Yesu wuov. Aengx bun cing bun mbuo daaih taux deix jauv bun meih hiuv duqv gorngv, yie ih hnoi ziangh yiem seix zaangc mv baac yie maaih hnoi yie zuqc nzuonx seix nyei. Aengx nzuonx mingh hnangv haaix nor? Baac mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, ninh gorngv mbuo nzuonx mingh aengx mbuo haih duqv nangh nyei, mbuo aengx caux jienv, se gorngv mbuo daic mingh wuov deix nor mbuo caux jienv Yesu daaih fai? Hnangv haaix nor ninh bun taux mv borqv Ging-Sou orqc. Liuz jiex mingh mv borqv Ging-Sou ninh gorngv orqc, bun taux bun mbuo duqv hiuv ninh gorngv, laanh ceix laanh, orn hnyouv laanh nyei jauv wuov zanc Ziouv ganh orqc, ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Zoux bun cing bun mbuo sienx nyei mienh hnangv mbuo gorngv, ajaan caux fin-saeng gorngv, mbuo sienx nyei mienh mbuo zoux haaix nyungc mv ndortv buonv orqc, zeiz haaix orqc, fin-saeng orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yiem seix zaangc naaiv mv gunv duqv haaix nyungc ndongc haaix longx ndongc haaix yaauc yaac baac orqc, mbuo gorngv haih jiex sioux nor fai? Haih waaic nyei, haih zingc nyei, mbuo nyei qiex duqv daaih yaac maaih hnoi haih dangx qiex nyei orqc. Yie niouv jienv lui haaix yaauc gorx, zorqv yie nyei 2014 juangc jienv biauv orqc, yie nyei dorn nyei duqv cie nyei mv oix longc orq. Ninh gorngv mbuo yie oix longc nor, laaix daaih 1,000 ndorn hnangv orqc. Kuv maaiz daaih niouv haih sunx nyei, niouv cuv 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 cuv, juangc jienv cie mbu'ndongx ndau gu'nyuoz wuov ndaangc maaih norm van, dangv jienv jauv cin dorn aiv orqc. Haih waaic nyei, gorngv se mv maengx bun maaih norm cie hlo nyei orqc. Yietv mingh mbuo, yietv ngorc haiz cie youh dangc zaqv, yietv mbenc nor mbenc piatv mingh ndapc zuqc jiex mingh zong zuqc jiex mingh kuotv la'waaic nyei. Yie naaiv seix zaangc nyei jauv, mbuo haiz longx haiz yaauc nyei sunx nyei mv baac maiv haih duqv yietc liuz. Yaac mv zeiz gorngv weic yietc liuz lorqc, yietc dangh zungv duqv, bi yie naaic yietc haaix yietc zungv jienv maaih. Yie daaih gorngv se bun mbuo gorngv, maiv gunv ndongc haaix jaaix meih nyei maengc, maiv gunv meih maaih haaix nyungc ndongc haaix longx, meih maaih haaix nyungc ndongc haaix oix, nzueic nyei fai haih tengx duqv meih nyei, yie naaiv seix zaangc nyei, mv baac ninh daaih haih waaic nyei. Waaic yiem ziangh hoc ninh mv zeiz gorngv doix ninh oix waaic yiem ziangh hoc fai weic meih, weic zuqc yie bieqc, yie koi cie, hnangv mbuo gorngv mengh mbaengx yaac zeiz oc, maaih deix mbuo la'kuqv dangh. Accident naaic mv zeiz baac baac oc, yaac mv zeiz ca'bouc sa naaic, it's accident hnangv naaic yie mv haih baengc joux. Mv baac bun cing bun mbuo gorngv mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc, seix zaangc nyei jauv naaiv mv zeiz yietc liuz. Hnangv nor yie bun cing yaac jangx Ging-Sou gorngv taux mbuo jiu-baang, Tin-Hungh paaiv waac daaih bun jiu-baang naaiv ninh nuqv jienv paaiv daaih se mv zeiz la'guaih zoux, la'guaih waaic. Jiu-baang se gorngv taux mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv Yesu. Mbuo mv zeiz la'guaih sienx, mbuo mv zeiz la'guaih zoux. Mbuo zoux nyei naaic nyungc-nyungc maaih jaax-zinh nyei. Ninh gorngv nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz, buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Mbuo buatc taux hnangv nor oc. Liuz aeqv, ninh gorngv dongh mv borqv Ging-Sou ninh mbuox taux bun mbuo gorngv, weic naaiv, weic naaiv, weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo mangc gaax deix, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo wuov sienx Yesu daaih, yaac mv zeiz sienx aqv nziaauc. Sienx Yesu daaih mv zeiz gorngv leiz-baaix hnoi yie mingh zoux leiz-baaix hnangv. Norm-norm ziangh hoc meih oix zuqc zoux leiz-baaix caux Tin-Hungh. Janx waac gorngv devotion zeiz hnangv oc. Meih nyei hnyouv yiem naaiv meih zuqc daux gaux jienv yiem, meih yiem haaix zuqc daux gaux jienv yiem. Yie bieqc cie la'kuqv dangh hnangv, mv gorngv accident happen daaih, mv zeiz haih duqv yietc liuz mbuo seix zaangc. Saadaan longc meih nyei qangx zoux waaic meih naaic, siepv haic. Okay, yietc joux yie jangx zuqc, ba'hnoi wuov zanc zoih fin-saeng, yie ndiev yie njaaux fin-saeng mbuo, ninh mbuo njaaux taux, ninh gorngv, mienh ceng meih naaic mba'nziu siang-nditv jiex haih ndortv cuotv ga'nyeic fai? Ninh gorngv maaih dauh mienh mbuo njaaux dorn naaiv gorngv, sieqv dorn ceng gorngv, o, meih nyei diuh taaih nzueic haic nor, meih nyei la'kuotv zungv haih mbungx mbungx nyei nor, wuov nyungc. Yie gorngv mbuox meih, Saadaan zoux nyei za'eix naaic maaih ziex nyungc nyuoqv. Okay, nduov meih, hoic meih, mv baac mbuo zanc-zanc naaic jangx mbuo baaux nzung gorngv zanc-zanc oix doqc Ging-Sou wuov, muonz-muonz jangx jienv caux Yesu wuov, dongh deix naaic jienv haic nyei waac, naaic njaaux naaic orn mbuo hnyouv. Se gorngv mbuo haaix dauh mv jangx zoux fai la'kuqv dangh zungv haih accident hnangv yie nor cuotv daaih. Yie mv duqv zuoqc yie nyungc, zuoqc Yesu oc. Caux Yesu. So hnangv nor se bun mbuo gorngv weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv fai ceix jiez laanh. Hnangv yie oix ceix bun meih mv baac yie gorngv joux waac, ceix caux orn joux waac oc. Ceix caux orn joux waac. Yie jangx zuqc mbuo nyei Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv yie ceix yie nyei ndoqc Dorn bun ninh mbuo nor, zeiz hnangv. Means giving it to it. Tin-Hungh dingc daaih, paaiv daaih, mbenc daaih, duqv hnoi mangc mienv yiem Tin Deic Douh Sou gorngv daaih, ceix bun ninh mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ninh ceix ninh nyei ndoqc Dorn bun ninh mbuo. Ninh mv zeiz gorngv ninh orn, zeiz hnangv, ninh gorngv ninh ceix, zeiz hnangv. Mv baac mbuo nyei mv borqv Ging-Sou tov mv dungx longc nyei zuiz. Yie mv bieqc hnyouv fai mbuo caux yie haih dorngc fai? Mv borqv Ging-Sou ninh gorngv heuc encourage one another oc. Naaiv ninh mbuox taux sienx Te^saa^lo^ni^gaa nyei zingh nyei jauv, laanh ceix laanh nyei jauv lo haaix oc. Mv baac ninh janx waac gorngv, dongh mv borqv Ging-Sou janx waac gorngv encouragement. Encouragement bun yie hngongx nyei mienh, yie hiuv duqv gorngv naaiv orn hnyouv waac. Hnangv mbuo orn hnyouv guanh nyei mienh zoux nor. Okay, mv bun meih ndoqc, mv bun yie ndoqc, mv bun meih la'kuqv, mv bun yie la'kuqv, laanh mbuox laanh, laanh orn jienv laanh. Meih maaih mun, meih heuc Tin-Hungh bun meih mun fai Saadaan bun meih mun, mv baac Tin-Hungh tengx meih hingh jiex nyei nyungc wuov. Okay, zien-zien Tin-Hungh bun meih mun, Tin-Hungh oix bun meih longx nyei sic hnangv. Okay, so hnangv nor oc, tov bun mbuo caux jienv. Mbuo ih zanc yiem naaiv norm baamh gen naaiv se orqv haic nyei dorngx. Mbuo yietc zungv caux yie sienx fih hnangv oc. Mbuo se gorngv mborqv nor, mbuo niouv cie naaic nqi nimc m'zing zungv haih mingh duqv taux dorngx. Waaic haic nyei, wuov nzuonx maaih ziex nyungc jauv dangv jienv. Ih zanc naaiv mbuo mangc taux yiem naaiv baamh gen gorngv orqv haic nyei jauv, haaix laanh mienh yaac zeiz, haaix dauh mienh yaac zeiz. Gauh camv nor kungx weic mbuo ganh duqv longx hnangv. Yie daaih taux naaiv America deic-bung zinh ndaangc nor, biauv maa gorngv hnamv maa, maa hnamv maa deix, hnamv jueiv, hnamv muoz-doic nor oc. Daaih taux naaiv deic-bung jauv waac gorngv, it's yourself. Zeiz hnangv, become selfish, oix mbuo ganh duqv longx hnangv. Okay, mbuo mangc gaax hnangv nor. Ninh gorngv, m'daaih maiv maaih lamh hnamv dorngx mbuo yiem naaiv deic-bung lungh ndiev nyungc. Hnangv gorngv yie kaux naaiv lungh ndiev gengh maiv lamh dorngx hnangv aqv. So bun mbuo haaix dauh yaac oix longc gauh camv, haaix dauh yaac oix longc gauh longx, haaix dauh gorngv yie zien, haaix dauh gorngv meih zien, haaix dauh gorngv meih dorngc, yie dorngc. Kungx gorngv yie zuqc hnangv gauh camv. Mbuo se naaic joux waac yie maah, yie gorngv mv maaih lorqc, ninh zungv deny nyei sorg. Gauh camv zeiv. Okay, hnangv gorngv yie gorngv meih zoux jiex mv deix naaiv dongh yie loc zoux, yie gorngv mv deix yie zoux nyei lorqc. Naaiv yie gorngv naaic gaax meih zoux jiex zaqc nyei, meih mv zoux jiex zaqc fai? Meih gorngv yie zungv zoux nor. Yie gorngv mv hnoi wuov ni naaic gorngv cuotv jauv daaih dangv meih cingx daaih nqa'haav lorqc. Naaic hnangv naaic, mbuo daauh dangh naaic daaih kungx oix bun mbuo ganh duqv longx hnangv. Mv baac yie naaiv seix zaangc meih caux yie yaac zeiz, yie caux meih yaac zeiz. Wuov hnoi yie mv baac duqv mbiauz lomh naaiv hlo lorqc. Jangx mv zaqc oc, yie mv baac duqv mbiauz lomh naaiv hlo nor, naaic gorngv naaiv nor, mv baac zien-zien naaiv. Maaih dauh janx nor ninh mv baac duqv mbiauz faix daaih maiv kangv dorh cuotv, zorqv cuotv ninh nyei nzangc bouc oc. Ninh mv huaav ninh cuotv daaih ninh gorngv, yie nyei, yie mv baac duqv mbiauz daaih mbuox ganh dauh, yie mv baac duqv mbiauz daaih naaiv hlo aqv. Aav dangh caux ninh bieqc nzangv wuov dauh ninh gorngv, naaiv mingh nyei mbiauz naaiv nor. Daaih dangh ninh gong-baeqc za'gengh maiv laengz oc, wuov dauh zorqv cuotv daaih duqv ninh nyei sic. Mv baac mbuo ganh camv naaiv mbuo gorngv waac yaac zeiz, mbuo zoux haaix nyungc zeiz, kungx weic mbuo ganh duqv longx. Maaih diuc jauv lorz Yesu weic meih ganh duqv longx nyungc aeqv, zeiz nyei longx haic nyei jauv. Mv baac yie naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc tengx mienh. Tin-Hungh mv zeiz zeix meih daaih weic meih ganh. Tin-Hungh zeix meih daaih aengx weic Tin-Hungh yaac aengx weic ganh dauh. Jangx jienv norm dorngx dongh mbuo ih zanc haih tengx duqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih norm jiu-baang yiem naaiv ndaamv-mungv mbu'ndongx, Shasta Lake Mienh haih zieqv duqv haih daaih naaiv. Yiem ndau huing gormx haih daaih naaiv. Yie ndiev Cottonwood, Anderson fai haaix ndau aengx haih daaih duqv taux, mv benx nyungc. Mienh gorngv, yie mbuo nyei mungv faix gorx maaih ziex norm jiu-baang naaic, yie gorngv, mingh koi jiu-baang yiem meih nyei biauv, dauh dauh mienh. Okay? I challenge you now, meih koi jiu-baang daaih meih zunh haaix nyungc aqv? Zunh Yesu nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei njoux en. Cuotv liuz naaic meih zoux mv mingh lorqc. Jiu-baang se Tin-Hungh nyei mienh yiem nyei dorngx deix oc. Yie koi nyei biauv daaih bun mienh daaih naaic, yie mv zeiz ceng yie nyei biauv. Yie mv zeiz oix mienh daaih ceng yie, mv baac yie oix mienh ceng Tin-Hungh. Daaih dongh deix nzung baaux, daaih dongh deix waac zunh, dongh buonv Ging-Sou longc. Cuotv liuz meih gorngv, yie mbuo longc ganh buonv Ging-Sou, ganh buonv nzung. Okay? Nyungc yie mv hiuv duqv meih haaix daaih. Mv nyei Tin-Hungh daaih buo dauh yietc dauh, Zaangc Diex, Dorn caux Singx Lingh, juangc buonv Ging-Sou longc, juangc nyungc singx hnaangx nyanc, juangc nyungc wuom leiz jiex, juangc dauh Singx Lingh jouh. Yie longc maaih 66 buonv Ging-Sou. 39 buonv yiem Loz Ging-Sou. 27 buonv Ging-Sou. Naaiv yie orn mbuo hnyouv mbuo diuh haic. Naaiv meih caux yie sienx fih hnangv, yie oix mbuo sienx nyei jauv caux yie fih hnangv bun mbuo buatc gorngv mv deix duqv nyei. Hnangv loz naaic wuov, loz mbuo koi norm jiu-baang yiem mbuo nyei church, yiem mbuo nyei biauv, yiem wuov norm dorngx, yiem wuov norm dorngx, gunv bieqc mingh. Yesu mv zeiz paaiv mbuo yiem naaiv. Yesu gorngv heuc cuotv mingh douc Tin-Hungh kuv fienx, bun gormx lungh ndiev. Orqc, mv baac meih oix zuqc duqv meih nyei hnyouv orn jiex daaih fai? Fai meih maaih gaux nyei Yesu? Se gorngv meih haiz maaih gaux Yesu nor, yie tov meih cuotv mingh douc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Yie naaiv yie yaac gorngv mbuox meih Yesu nyei kuv fienx. Yesu nyei kuv fienx jangx meih haiz nyei orqc. Mv gunv meih ziangh jienv fai daic mingh, aengx nangh daaih aengx caux Ziouv Yesu dongh wuov mbuo daic mingh, aengx nangh daaih wuov deix mbuo faaux mbuo wuov mbuonx buangh Tin-Hungh. Daic wuov deix duqv mingh ndaangc. Mbuo corc buatc taux deix jauv longx haic, aengx maaih yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh hnamv mbuo lo haic. Mv baac mbuo ih zanc nziex la'kuqv deix jauv mingh fai dorh jangx wuov, aengx mbuo kuh lorz mbuo ganh longx hnangv orqc. Nziex hnangv nor mbuo la'kuqv mingh fai? Liuz bun mbuo mangc gaax gorngv zuiz daaih loc daaih dangv jienv mbuo nyei. Weic meih mv oix mingh zoux, yie mv oix mingh zoux. Naaiv, yie haih janx gorngv mbuox yie, se gorngv mbuo delay, mbuo aengx zuov dangh, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei eix gorngv heuc meih ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv sienx fim, goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Meih oix zuqc zoux, meih oix zoux, mv dungx zuov dangh naaic, zeiz piatv naaic. Mbuo Ging-Sou fai mbuo nzung maaih waac gorngv, ninh gorngv zuqc zuiz daaih dangv nzengc baengh orn, orn-lorqc njien-youh, oix duqv longx yaac maiv haih duqv. Siouc kouv nyei sic, m'daaih hnangv mbuo gorngv biaux maiv ndutv, tov zuiz norm nzangc. Yiem naaiv Yo^han Sou, fai Yo^han Fienx, Bide Sou, Yaagorpc Fienx maaih gorngv taux hnangv nor bun mbuo deix hiuv oc. Liuz yiem naaiv jiez gorn mbuox mbuo, Yo^han Sou da'3 zaang 15 yiemc mangc gaax, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh gorngv joux waac, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc taux naaiv, ninh mv zeiz gorngv kungx bun Saan Seng fai I^fei fai Guei Zoih fai Yunh Yauz fai neqv jienv mbuo nyei mbuox, bun haaix dauh. Nyungc mbuo yaac oix zuqc haaix dauh yaac bun. Mbuo yaac haaix dauh yaac zuqc tengx. Mv gunv gox fai nzorng mbuo nyei mienh oc, win-wangv mbuo zuqc zuqc hnamv nor zeiz. Oc, zeiz haic, win-wangv mbuo zuqc zuqc hnamv. Mv zeiz kungx dongh naaiv sienx nyei mienh daaih zoux jiu-baang nyei mienh, zaangc mienv mienh mbuo yaac zuqc hnamv. Se gorngv mbuo mv hnamv zaangc mienv mienh, mbuo fungc haih lorz duqv buatc jauv daaih? Oc, maaih deix mienh gorngv, se gorngv mv dauh houh saeng sieqv dorn lorz buatc jaa daaih, fai lorz buatc auv, lorz buatc nqox daaih, yie mv duqv mingh counselor nor, yie mv bieqc ninh mbuo nyei cing-jaa yinh nor. Yie gorngv, nyungc yie laengz bieqc, meih yiem sou jienv yie bieqc. Yie mingh taux orn mbuox dauh mienh, yie zoux njang mv zeiz, yie zoux nzauv mv zeiz, yie naaiv baamh gen nzauv zaamv mingh naaic maaih haaix nyungc mueiz aqv? Longc cun cuotv nyei aqv. Njang gorngv zorqv dang gomv jienv naaic maaih haaix nyungc mueiz aqv? Mienh nyei hmuangx meih zoux njang bieqc taux haaix, guangc njang aengx taux wuov nyei. Meih ziqc zuiz lorqc, yie caux meih sienx fih hnangv nyei. Yesu se njang. Se gorngv hnangv nor nor, nyei Yesu yiem tin-dorngh maiv daaih baamh gen weic nyei zuiz. Mienh nyei zuiz mv baac mbuo zuqc aengx haih orn mienh nyei hnyouv, bun dauh dorn, bun dauh siang-laangh siang-mbuangz buatc. Maaih dauh mienh nor sienx Yesu daaih, yie gorngv zaqc nyei, yiem norm mungv nyei, yie mbuo ganh nyei mienh, mingh zuangx กัญชา daaih, mienh mv longc mingh zoux leiz-baaix. Mv baac yie buatc, yie gorngv mbuox ninh, mv gaengh zaih, Tin-Hungh caux longc mbuo nyei. Ninh gorngv, ov, yie nyei jangc dorn mv baac hnamv jienv nyei. Gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux mv lorqc kuv Tin-Hungh. Nyungc da'nqaang oc, yie haih hnamv haic mbuo, weic zuqc meih duqv zipv hnyouv sienx Yesu mi'aqv. Yie mv haih oix gorngv buatc meih laaix funx meih la'hopv nyei mienh. Yie zungv gauh la'hopv ninh mbuo mborqv, yiem Tin-Hungh mangc daaih. Se gorngv yie mv maaih hnyouv norm ninh mbuo naaic, nyei hnyouv daaih gauh waaic mv zeiz? So mbuo buatc taux norm dorngx, haaix dauh sienx kaux yie, Tin-Hungh gorngv nyei waac, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv gaengh zaih oc, mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh, mbuo yaac hiuv nyei. So mbuo buatc taux hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih gorngv ninh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh cingx zorqv ninh nyei nduqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou yaac maaih gorngv, haaix dauh sienx kaux Yesu, Yesu gorngv, yie yietc liuz mv guangc meih. Janx waac gorngv, I will never forsaken you. Mv deix waac naaiv ndo haic yaac longx haic nyei waac fai hungh heic gorngv haic nyei waac, mv baac gengh zien haic nyei waac, mienh muoz. Mv gunv meih zoux duqv fai zoux mv duqv, meih handicap fai meih butv baengc fai meih butv cancer fai hnangv haaix nor yaac baac, mienh muoz hnamv meih yaac baac, mv baac se gorngv yie sienx liuz Yesu, yie mv caux meih yiem naaiv, mv baac Yesu caux yie yiem wuov. Zeiz nyei aqv. Yie bueix bun mbuo caux yie bieqc hnyouv fih hnangv. Hnangv nor yie caux mbuo jiu tong naaic hungh heic gauh mv fungc aqv. Yie hnamv daaih mbuo nyei sienx fim caux yie fih hnangv. Yie duqv nyei Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz, meih nyei ni fih hnangv nyei. Yesu Giduc weic mbuo daic. Hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh fai daic, mingh ninh bun, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Naaiv meih nyei caux yie nyei sienx fim. Buatc taux naaiv, zien haic aqv. Mbuo yaac buatc dongh naaiv, meih yaac buatc dongh naaiv. A'hnoi a'jang ziex laaic lauh duqv 30-40 hnyangx meih sienx daaih, caux yie ih hnoi sienx yaac maiv ganh nyungc. Yie buatc taux meih nyei sienx fim nyei jauv. Weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux naaiv nor. Laengz zingh orn hnyouv guanh. Laengz zingh Tin-Hungh da'yietv, laengz zingh bun Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem orn hnyouv guanh. Laengz zingh maaih buo dauh gorx zinh ndaangc jiez gorn. Maaih dauh yiem naaiv, maaih i dauh, maaih dauh yiem Moses, maaih dauh biauv mv longx daaih mv taux. Laengz zingh Tin-Hungh, buo dauh mv baac maaih dauh daaih. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau paaiv Yesu daaih. Yesu nzuonx mingh, Yesu paaiv Singx Lingh daaih. Laengz zingh meih jiex, meih mbuo maaih zoux daaih nyei nyungc zeiv. Yie mv zeiz gorngv meih Singx Lingh oc, zeiz mv zeiz hnangv nor. Yie mv zeiz ceng meih oc. Yie ceng Tin-Hungh bun meih maaih. Zoux laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo duqv longc Tin-Hungh kaux Tin-Hungh nyei za'eix tengx orn hnyouv guanh daaih, cingx daaih maaih. Da'yietv, yie mbuo zieqv duqv bun meih mbuo weic zuqc mbuo nyei njang, yie mbuo zinh ndaangc yiem Naa^saa^letv, mbuo nangh jiu-baang, aqc duqv caangh laanh nyei. Mienh gorngv mv oix longc ga'nyiec bieqc nor, yie gorngv, nyei border naaic koi nyei. Mv hnangv naaiv America mv koi border bieqc, bun mv deix bieqc. Yie mbuo zipv nyei weic zuqc kuv fienx Tin-Hungh juangc jienv njaaux fin-saeng, se Tin-Hungh ganh nduqc dauh zoux fin-saeng. Mbuo deic zungv zoux ninh nyei bou, zoux ninh naamh nyouz. Koi maaih wuov, Matv^taai Sou 23 zaang doqc liuz gorngv, maiv maaih haaix dauh heuc rabbi cuotv liuz mbuo heuc Yesu zoux rabbi hnangv nyungc. So bun cing gorngv mbuo zoux fin-saeng mv baac mbuo nyei fin-saeng start with a small f. Yesu zoux fin-saeng zoux capital F, wuov dauh hlo norm. Hnangv jangx gorngv yie mbuo maaih God, mv baac maaih God, maaih small g hnangv. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei eix, maaih Tin-Hungh nyei oix fim bun taux ganh dauh aqv dongh nyungc. Aeqv, zien-zien Tin-Hungh zoux Ziouv wuov dauh aqv, God wuov dauh aqv, capital G. Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc muotc nyei Tin-Hungh, ceix maengc nyei Tin-Hungh. Hnangv nor, cingx daaih gorngv bun mbuo ceix laanh jiex daaih nyei jauv bun mbuo haih bieqc hnyouv. Laengz zingh mbuo orn hnyouv guanh bun mbuo haih jiez gorn oc. Ninh gorngv weic naaiv oix zuqc tengx laanh zungx qaqv nyei jauv bun taux bun mbuo buatc nyei jauv. Zungx qaqv nyei jauv naaic mbuo gamh nziex. Yie gorngv zanc bun mbuo maiv dorngx gorngv lorqc, yie ganh buangh nyei mbuo experience bun mbuo hiuv. Zeiz nyei fai hnangv gorngv yie butv cancer daaih mbuo gorngv naaic daic loh nor, mbuo hnamv daaih mbuo tengx mbuo yie. Yie hnamv daaih mbuo gorngv naaic tengx mbuo yie. Yie butv baengc daaih butv cancer daaih maaih dauh zaux mienv mienh nor, daaih taux mbuox yie, ninh gorngv, Sanax, se gorngv haih daic nyei mienh naaic mbuo horpc zuqc daic nor, mbuo baaic mi'aqv lorqc. Meih naaic mv gaengh taux daic nyei ziangh hoc ninh mv gaengh daic. Ok, nyungc yie mv gaengh taux ziangh hoc daic oc. Maaih norm hnoi lorqc, yie hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi, maaih norm zanc lorqc, mv baac ih hnoi mv zeiz meih nyei hnoi lorqc. Ninh gorngv nyei jauv aac, ninh hnoi gamh nziex, ninh orn ganh dauh nyei hnyouv, ninh yaac hnangv nor gorngv. Wuov dauh yaac butv cancer daaih, ninh gorngv, aa, duqv naaic, mv dungx haaix nzauh maah, mv gaengh taux meih daic nyei ziangh hoc daaih maiv daic lorqc. Gorngv liuz aqv, ninh gorngv wuov dauh hnamv tong daaih liuz, wuov zanc nor ziangh hoc loc caux korv ninh gorngv waac. Nqa'haav naaiv ninh wuov dauh hnamv tong daaih maiv caux gorngv waac. Ih zanc yie ganh mv baac hnangv naaic, dauh mienh aac, ninh gorngv liuz joux waac liuz yie zuqc hnamv tong, gaengh taux ziangh hoc daic, yie mv zuqc korv ninh mv baac lorqc. Korv ninh naaiv, ninh gorngv mbuox yie, Sanax, mv gaengh taux daic ziangh hoc ninh maiv daic, butv haaix nyungc baac. Ok, seix zaangc daaih butv nyei oc, naaiv baamh gen daaih orqv haic nyei dorngx nzengc oc, jangx mbuo daaih gorngv oc. Accident daaih happen nyei, meih avoid daaih maiv zeiz accident oc. Weic zuqc meih mv haih avoid oc, daic nyei sic naaic meih mv haih avoid oc. Daaih mv zuqc gorngv meih daic nyei hnoi naaic accident, mv baac taux daic hnoi ninh daaih daic. Mv taux daic hnoi qaqv ceng Tin-Hungh. Mv duqv longc kuv, orn jienv hnyouv, orn jienv ganh dauh nyei hnyouv. Zunh doz yaac zuqc orn nyei hnyouv. Yie ndau buangh mienh naaic gaax longx nyei fai? Mv duqv zuqc yiem, maaih deix yie buatc doic yie mv oix sung mbuox mingh naaiv mienh daaih sung mienh nyei mbuox, daaih mbuo yie naaiv yie gorngv laengz zingh meih za'gengh taux yie. Maaih deix mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc gaengh ziangx. Mv baac benx nyei lorqc, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei. Meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Kuinx laanh nyei jauv, njaaux laanh nyei jauv, tengx qaqv nyei jauv, da'faanh corc maaih dongh mienh heuc jienv ih hnoi nyei hnoi, weic maiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz nduov ninh nyei hnyouv ngaengc. Weic hnangv nor mbuo gorngv ih hnoi corc mbuo gorngv maaih Yesu nyei. Ih hnoi corc maaih Tin-Hungh nyei. Leiz-baaix hnoi naaiv Tin-Hungh nyei hnoi. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, sienx Yesu daaih mv zuqc leiz-baaix hnoi, mv zuqc mingh zoux leiz-baaix nor. Yie gorngv zeiz nyei lorqc, naaic yie yaac zunh nyei. Weic zuqc zeiz nyei, leiz-baaix hnoi mv dungx mingh leiz-baaix, mv baac mingh zunh kuv fienx naaic, daaih zoux leiz-baaix caux Yesu. Daaih ceng buoz-zaangc Tin-Hungh. Yesu oc, meih buatc taux ninh zorc baengc mienh oc, leiz-baaix hnoi ninh yaac zorc nyei mi'aqv. Yesu gorngv, nyungc mienh ba'gi yungh ndortv kuotv mingh naaic, mbuo daaih guangc jienv wuov deix daic aqv. Mv fai mingh ciex dangh cuotv. Mbuo leiz-baaix hnoi mv baac mbuo mv zeiz kungx daaih naaiv, mv baac maaih deix mbuo mv yiem naaiv, mv baac wuov haaix ndoqc hlen mv baac mbiauz, mv baac ceng jienv Tin-Hungh nyei mbuo. Yie hiuv duqv naaiv fin-saeng mbuo zinh hnoi nduov mingh jiex Taaih deic-bung, mv baac ninh mbuo jiex daaih daux gaux jienv weic jiu-baang nyei oc. Mv baac mv biauv yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv, aengx heuc wuov fu'zing fin-saeng mbuo daaih tengx zunh doz, zeiz nyei haic nyei hnoi. Mv zeiz dongh naaic hnangv, ninh mbuo nzuonx taux ndiev maengx mv biauv aengx mbuo zunh nyei naaic. Louc doz wuom naaic hnangv nyungc duih nor, mv baac ninh torngx jienv njiec taux wuov, mv baac maaih dorngx zanc njiec nyei. Mbuo buatc taux deix jauv. So mbuo laanh kuinx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Meih yiem naaiv yaac ceng Tin-Hungh, yie wuov yaac ceng Tin-Hungh. Mv baac yie oix meih mbuo cuotv mingh aengx koi jiu-baang, aengx hnangv maaih dorngx ceng Tin-Hungh gauh camv jiex. Mv nyungc naaiv benx Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei hnamv. Mv zeiz zoux mbuox yie weic mbuo ganh. Mv zeiz daaih naaiv aengv nyei la'kuotv ndaangc guai ndaangc hngongx nyei mienh. Mv baac mbuo ceng Yesu. Mv deix naaiv benx zoux nyei jauv, orn hnyouv nyei jauv. Mv gunv mbuo zoqc kuinx Ging-Sou gorngv mbu'ziex dauh nor, i ziex dauh fai i buo dauh gapv jienv Yesu caux mbuo, gorngv mbuo ceng Yesu, koi hnyouv mbuo Ziouv Yesu dorh. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc laanh ceix laanh fai orn laanh nyei hnyouv? Yie hnangv naaiv nor mbuox meih mbuo oc, oix zuqc, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Mbuo heuc mienh daaih nitv Yesu. Mbuo mingh cuotv mingh lorz jiu-baang, ceix jiu-baang, fungx mienh cuotv mingh ceix jiu-baang. Ceix ziangx mv baac mbuo zuqc gorngv nuqv meih weic zuqc meih maaih sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv fai sienx Yesu nyei hnyouv daaih caux Yesu juangc maengc ziangh, meih duqv baengh orn. Baengh orn nyei jauv lorh haaix se hnangv mbuo gorngv, I need nothing but I feel all is love. Yie mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang wuov, yie mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Yie maaih gaux mi'aqv. Yie duqv baengh orn aqv. Yie duqv njien-youh aqv. Yie daic nyei ziangh hoc yie mv oix mienh nyiemv aqv nor wuov, let me go nor wuov. Dongh naaic, dongh mv deix baengh orn mbuo njaaux mienh. Meih maaih Yesu nor meih maaih nyungc-nyungc. Se gorngv meih mv maaih Yesu nor meih yietc nyungc mv maaih. Hnangv mienh daaih gorngv yie daaih jangx sin sli nyei cuotv seix daaih nzuonx yie mv dorh haaix nyungc. Mv baac yie mbuox meih, zinh ndaangc mv gaengh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, Yesu daaih caux Tin-Hungh. Yesu daaih Tin-Hungh. Meih daaih yiem Tin-Hungh nyei mba'ziex gorn. Ih hnoi meih cingx duqv sienx ninh daaih yiem naaiv. Meih zuqc jangx taux nzuonx taux ndongc naaic go. Mv zeiz hnangv yie laaiv seix zaangc jangx gorngv, you are mistake. Nyungc wuov, meih caqv bouc daaih, aa maa mbuo yungz meih daaih, mv zeiz hnangv naaic oc. Zoux tov duqv longc deix maah. Zoux mbuo oix duqv nyei baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo oix maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv. Yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, Yesu gorngv jienv mbuox meih, daaih lorz Yesu, daaih lorz Yesu, bun mbuo buatc taux hnangv nor. Zoux longx haic nyei jauv, zoux bun cing bun mbuo hnangv nor. Ninh gorngv haaix zanc oc, haaix zanc jiu-baang maiv maaih ceix fai orn hnyouv nyei jauv, mv nzunc yie gorngv jienv nuqv jienv mbuo nyei hnyouv. Haaix zanc mbuo nyei jiu-baang fai yie fai meih zoux fin-saeng nyei mienh fai jiu-baang mienh, gox mienh fai jiu-baang dongh wuov mienh mangc taux bun mbuo gorngv zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh fai dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh fai orn mienh fai counselor nyei mienh oc, mv deix nyei jauv jiu-baang mienh ziouc haiz maiv maaih hnamv, maiv duqv hnamv. Zeiz nyei fai? Mienh mv care mbuo nor wuov. Haiz nyei fai mv haiz? Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih Yesu nyei hnamv, yie oix zuqc koi bun mienh buatc. Yiem yaac haiz maiv longc jienv. Mv gunv yiem naaiv fai yiem nyei biauv, hnangv gorngv yie mv koi taux, nuqv taux Yesu ndongc naaiv hnamv meih, ninh laengz daic weic meih, ninh laengz diev meih, longc ninh nziaamv nzanc siqv nyei nzaaux meih nyei zuiz hmatv jieqv nyei bun meih baeqc dauh, gauh baeqc wuov sou baeqc. Mbuo zuqc orn taux mienh hnyouv. Mienh mv longc mbuo, Tin-Hungh longc nyei. Mbuo zoux nyei zuiz zieqv duqv nyei, nor meih hiuv duqv maaih norm hnoi Tin-Hungh aengx heuc meih goiv nzuonx daaih guangc nzengc. Jiu-baang mienh, se gorngv ninh mbuo mv haiz mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv, jiex America, maaih joux waac, dapc ziec nyei hnyouv hlo haic. Mienh waac gorngv zongc zingh nyei oc. Bun taux mienh, mbuo mv gaengh zoux yaac ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv ziangx orn ziangx hnyouv mbuo, guangc mv njiec. A'hneiv duqv buangh meih, tin-zoic aengx zuqc zueiz jienv bun zueiz buangh jiex. Mingh daaih maaih mingh deix jiex kaeqv la'hnaangx, janx maiv gorngv naaic mbuo ninh bung nyei mienh, mienh baac hnaangx, thank you for coming. Janx America, mbuo ih zanc yiem naaiv norm baamh gen naaiv se orqv haic nyei dorngx. Mbuo yietc zungv caux yie sienx fih hnangv oc. Mbuo se gorngv mv orqv nor, mbuo niouv cin naaic nqi nimc m'zing zungv haih mingh duqv taux dorngx. Waaic haic nyei, wuov nzuonx maaih zingh nyungc jauv dangh jienv. Ih zanc naaiv mbuo mangc taux yiem naaiv baamh gen gorngv orqv haic nyei jauv, haaix laanh mienh yaac zeiz, haaix dauh mienh yaac zeiz. Gauh camv nor kungx weic mbuo ganh duqv longx hnangv. Yie daaih taux naaiv America deic-bung zinh ndaangc nor, biauv maa gorngv hnamv maa, hnamv maa die, hnamv jueiv, hnamv muoz-doic nor oc. Daaih taux naaiv deic-bung jauv waac gorngv, it's yourself. Zeiz hnangv, become selfish, oix mbuo ganh duqv longx hnangv. Okay, mbuo mangc gaax hnangv nor, ninh gorngv, m'daaih maiv maaih lamh hnamv dorngx mbuo yiem naaiv deic-bung lungh ndiev nyungc. Hnangv gorngv yie kaux naaiv lungh ndiev gengh maiv lamh dorngx hnangv aqv. Zoux bun mbuo haaix dauh yaac oix longc gauh camv, haaix dauh yaac oix longc gauh longx, haaix dauh gorngv yie zien, haaix dauh gorngv meih zien, fai haaix dauh gorngv meih dorngc, yie dorngc. Kungx gorngv yie zuqc hnangv gauh camv. Mbuo se naaic joux waac yie maah, yie gorngv mv maaih lorqc, naaic zungv deny yourself, gauh camv, zeiz? Hnangv gorngv yie gorngv meih zoux jiex deix naaiv dongh yie loc zoux nyei, gorngv mv zeiz yie zoux nyei lorqc. Naaic yie gorngv naaic gaax meih zoux jiex zaqc nyei, meih mv zoux jiex zaqc fai? Meih gorngv yie zungv zoux nor, yie gorngv mv hnoi wuov ni naaic gorngv cuotv jauv daaih dangv meih za'gengh haav leiz. Naaic hnangv naaic, mbuo daauh dangh naaic daaih kungx oix bun mbuo ganh duqv longx hnangv. Mv baac yiem naaiv seix zaangc meih caux yie yaac zeiz, yie caux meih yaac zeiz. Wuov hnoi yie mv baac duqv mbiauz lomh naaiv hlo lorqc. Jangx mv zaangc oc, yie mv baac duqv mbiauz lomh naaiv hlo nor, naaic gorngv naaiv nor, mv baac zien-zien naaiv. Maaih dauh jaax nor ninh mv baac duqv mbiauz faix daaih maiv kangv dorh cuotv, zorqv cuotv ninh nyei nzangv-bouc oc. Ninh mv huaav ninh cuotv daaih ninh gorngv, yie mv baac duqv mbiauz daaih, mbuo ganh dauh yie mv baac duqv mbiauz daaih naaiv hlo aqv. Aav dangh caux ninh bieqc nzangv wuov dauh ninh gorngv, naaiv meih nyei mbiauz naaiv nor. Dangh dangh ninh gorngv-baeqc za'gengh maiv laengz oc, wuov dauh zorqv cuotv daaih duqv ninh nyei sic. Mv baac mbuo gauh camv nor mbuo gorngv waac yaac zeiz, mbuo zoux haaix nyungc zeiz kuv weic mbuo ganh duqv longx. Maaih diuc jauv lorz Yesu weic maaih ganh duqv longx nyungc aeqv, zeiz nyei longx haic nyei jauv. Mv baac yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc tengx mienh. Tin-Hungh mv zeiz zeix meih daaih weic meih ganh. Tin-Hungh zeix meih daaih aengx weic Tin-Hungh yaac aengx weic ganh dauh. Jangx jienv norm dorngx dongh mbuo ih zanc haih tengx duqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih norm jiu-baang yiem naaiv ndaamv-mungv mbu'ndongx, Shasta Lake Mienh haih zieqv duqv haih daaih naaiv. Yiem ndau huing gormx haih daaih naaiv. Yiem ndiev Cottonwood, Anderson fai haaix ndau aengx haih daaih duqv taux, mv benx nyungc. Mienh gorngv yie mbuo nyei mungv faix gorx maaih ziex norm jiu-baang lorqc, yie gorngv, mingh koi jiu-baang yiem meih nyei biauv, dauh dauh mienh. Okay, I challenge you nor, meih koi jiu-baang daaih meih zunh haaix nyungc aqv? Zunh Yesu nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei njoux en. Cuotv liuz naaic meih zoux mv mingh lorqc. Jiu-baang se Tin-Hungh nyei mienh yiem nyei dorngx deix oc. Yie koi nyei biauv daaih bun mienh daaih naaic, yie mv zeiz ceng yie nyei biauv. Yie mv zeiz oix mienh daaih ceng yie, mv baac yie oix mienh ceng Tin-Hungh. Daaih dongh deix nzung baaux, daaih dongh deix waac zunh, dongh buonv Ging-Sou longc cuotv liuz meih gorngv, yie mbuo longc ganh buonv Ging-Sou, ganh buonv nzung. Okay? Nyungc yie mv hiuv duqv meih haaix daaih. Mv nyei Tin-Hungh daaih buo dauh yietc dauh, Zaangc Diex, Dorn caux Singx Lingh, juangc buonv Ging-Sou longc, juangc nyungc singx hnaangx nyanc, juangc nyungc wuom leiz jiex, juangc dauh Singx Lingh jouh. Yie longc maaih 66 buonv Ging-Sou. 39 buonv yiem Loz Ging-Sou. 27 buonv Ging-Sou. Naaiv yie orn mbuo hnyouv mbuo diuh haic. Naaiv meih caux yie sienx fih hnangv, yie oix mbuo sienx nyei jauv caux yie fih hnangv bun mbuo buatc gorngv mv deix duqv nyei. Hnangv loz naaic wuov, loz mbuo koi norm jiu-baang yiem mbuo nyei church, yiem mbuo nyei biauv, yiem wuov norm dorngx, yiem wuov norm dorngx, gunv bieqc mingh. Yesu mv zeiz paaiv mbuo yiem naaiv. Yesu gorngv heuc cuotv mingh douc Tin-Hungh kuv fienx, bun gormx lungh ndiev. Orqc, mv baac meih oix zuqc duqv meih hnyouv orn jiex daaih fai? Fai meih maaih gaux nyei Yesu? Se gorngv meih haiz maaih gaux Yesu nor, yie tov meih cuotv mingh douc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Yie naaiv yie yaac gorngv mbuox meih Yesu nyei kuv fienx. Yesu nyei kuv fienx jangx meih haiz nyei orqc. Mv gunv meih ziangh jienv fai daic mingh, aengx nangh daaih aengx caux Ziouv Yesu dongh wuov mbuo daic mingh, aengx nangh daaih wuov deix mbuo faaux mbuo wuov mbuonx buangh Tin-Hungh. Daic wuov deix duqv mingh, duqv mingh ndaangc. Mbuo corc buatc taux deix jauv longx haic, aengx maaih yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh hnamv mbuo lo haaix. Mv baac mbuo ih zanc nziex la'kuqv deix jauv mingh fai dorh jangx wuov, aengx mbuo kuv lorz mbuo ganh longx hnangv orqc. Mv nziex hnangv nor mbuo la'kuqv mingh fai. Liuz bun mbuo mangc gaax gorngv zuiz daaih loc daaih dangv jienv mbuo nyei. Weic meih mv oix mingh zoux, yie mv oix mingh zoux. Naaiv, yie haiz janx gorngv mbuox yie, se gorngv mbuo delay, mbuo aengx zuov dangh, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei eix gorngv heuc meih ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv sienx fim, goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Meih oix zuqc zoux, meih oix zoux, mv dungx zuov dangh nor, zeiz piatv nor, mbuo Ging-Sou mbuo nzung maaih waac gorngv. Ninh gorngv zuqc zuiz daaih dangv nzengc baengh orn, orn-lorqc njien-youh, oix duqv longx yaac maiv haih duqv. Ziouc kouv nyei sic, m'daaih hnangv mbuo gorngv biaux maiv ndutv, tov zuiz norm nzangc. Yiem naaiv Yo^han Sou, fai Yo^han Fienx, Bide Sou, Yaagorpc Fienx maaih gorngv taux hnangv nor bun mbuo duqv hiuv oc. Liuz yiem naaiv jiez gorn mbuox mbuo, Yo^han Sou da'3 zaang 15 yiemc, mangc gaax, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh gorngv joux waac, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc taux naaiv, ninh mv zeiz gorngv kungx bun Saan Seng fai I^fei fai Guei Zoih fai Yunh Yauz fai neqv jienv mbuo nyei mbuox. Bun haaix dauh, nyungc mbuo yaac oix zuqc haaix dauh yaac bun, mbuo yaac haaix dauh yaac oix zuqc tengx. Mv gunv gox fai nzorng mbuo nyei mienh oc, win-wangv mbuo zuqc zuqc hnamv nor zeiz, oc, zeiz haic, win-wangv mbuo zuqc zuqc hnamv. Mv zeiz kungx dongh naaiv sienx nyei mienh daaih zoux jiu-baang nyei mienh. Zaangc mienv mienh mbuo yaac zuqc hnamv, se gorngv mbuo mv hnamv zaangc mienv mienh, mbuo fungc haih lorz duqv buatc jauv daaih? Orqc, maaih deix mienh gorngv, se gorngv mv dauh houh saeng sieqv dorn lorz buatc jaa daaih fai lorz buatc auv lorz buatc nqox daaih, yie mv duqv mingh counselor nor, yie mv bieqc ninh mbuo nyei cing-jaa yinh nor. Yie gorngv nyungc yie laengz bieqc, meih yiem sou jienv yie bieqc. Yie mingh taux orn mbuox dauh mienh, yie zoux njang mv zeiz, yie zoux nzauv mv zeiz, yie naaiv baamh gen nzauv zaamv mingh naaic maaih haaix nyungc mueiz aqv? Longc cuotv cuotv nyei aqv. Njang gorngv zorqv dang gomv jienv naaic maaih haaix nyungc mueiz aqv? Mienh nyei hmuangx meih zoux njang bieqc taux haaix, buatc njang aengv taux wuov nyei. Meih ziqc zuiz lorqc, yie caux meih sienx fih hnangv. Nyei Yesu se njang. Se gorngv hnangv nor, nyei Yesu yiem tin-dorngh maiv daaih baamh gen weic nyei zuiz. Mienh nyei zuiz mv baac mbuo zuqc aengx haih orn mienh nyei hnyouv, bun dauh dorn, bun dauh siang-laangh siang-mbuangz buatc. Maaih dauh mienh nor sienx Yesu daaih, yie gorngv zaqc nyei, yiem norm mungv nyei, yie mbuo ganh nyei mienh, mingh zuangx กัญชา daaih, mienh mv longc mingh zoux nzuih baac. Mv baac yie buatc, yie gorngv mbuox ninh, mv gaengh zaih, Tin-Hungh caux longc mbuo nyei. Ninh gorngv, ov, yie nyaqc nyei jaax dorn mv baac hnamv jienv nyei. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux mv lorqc kuv Tin-Hungh, nyungc da'nqaang oc. Yie haih hnamv haic mbuo, weic zuqc meih duqv zipv hnyouv sienx Yesu mi'aqv. Yie mv haih oix gorngv buatc meih laaix funx meih la'hopv nyei mienh. Yie zuqc gauh la'hopv ninh mbuo, yiem Tin-Hungh mangc daaih. Se gorngv yie mv maaih hnyouv hnamv ninh mbuo naaic, nyei hnyouv daaih gauh waaic mv zeiz? Se mbuo buatc taux norm dorngx, haaix dauh sienx kaux yie Tin-Hungh gorngv nyei waac ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv gaengh zaih oc. Mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh, mbuo yaac hiuv nyei. So buatc mbuo buatc taux hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih gorngv ninh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou yaac maaih gorngv, haaix dauh sienx kaux Yesu, Yesu gorngv, yie yietc liuz mv guangc meih. Janx waac gorngv, I will never forsaken you. Mv deix waac naaiv ndo haic yaac longx haic nyei waac fai hungh hec gorngv haic nyei waac, mv baac gengh zien haic nyei waac, mienh muoz. Mv gunv meih zoux duqv fai zoux mv duqv, meih handicap fai meih butv baengc fai meih butv cancer fai hnangv haaix nor yaac baac, mienh muoz hnamv meih yaac baac, mv baac se gorngv yie sienx liuz Yesu, yie mv caux meih yiem naaiv, mv baac Yesu caux yie yiem wuov. Zeiz nyei haic. Yie buatc bun mbuo caux yie bieqc hnyouv fih hnangv. Hnangv nor, yie caux mbuo jiu tong naaic hungh hec gauh mv fungc aqv. Yie hnamv daaih mbuo nyei sienx fim caux yie fih hnangv. Yie duqv nyei Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz, meih nyei nitv fih hnangv nyei. Yesu Giduc weic mbuo daic. Hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo nyei Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, mv dauh janx nyei mbuox se maaih heuc hnangv nor. Ninh mbuox naaiv heuc wuov Tychicus. Tychicus norm mbuox naaic gorngv ninh faithful minister oc. Hnamv gorngv fellow. Naaiv wuov yiem Ging-Sou paaiv taux hnangv nor bun taux duqv hiuv. Weic zuqc ninh se wuov yietc dauh hnangv mbuo gorngv gan Baulo nyei, caux Baulo zoux gong nyei mienh. Bun cing hnangv liuz nqa'haav laai waac ninh gorngv, encouragement was and is essential way of extending grace to each other. Mbuox taux mienh, orn taux mienh, ceix taux mienh nyei hnyouv naaiv gengh se dongh wuov gorn-ndoqv, longx nyei gorn-ndoqv, haih liouc taux meih nyei maaih en zingh nyei hnyouv tengx duqv ganh dauh. Hnangv nor bun mbuo, se gorngv mienh dorngc mv baac mbuo gorngv, mv benx nyei lorqc. Se gorngv yie tov meih gorngv zungv zuqc tov, meih nyei hnyouv zungv guangc daaih. Mienh nyei hnamv jangx zaaic, meih hnamv zaaic. Yie zinh ndaangc maaih dauh mienh nor caux yie mbuo mingh maanc mbiauz. Naaic wuov 1 pauh naaic maaih mbu'ziex ounce, 16 ounce, 16 ounce. Yie ndorqc daaih naaic yie mv hiuv duqv ninh nyei measurement conversion oc. Nor ziangh hoc naaic wuov camv daaih 1.12 caux wuov 0.8. Mbuo longc hlo nyei number, 0.8 naaic gauh nitv fav yiem ninh nyei pound. Wuov .12 zinh hundred oc. Mv baac lengc naaic ninh gorngv se gorngv maaih .12 naaic nitv wuov ounce nor, se gorngv .16 fai oc, ninh zungv gauh wuov 1 pound fai oc, 1 ounce. Yie dorngc norm dorngx, mv baac dongh guai dangh ninh hiuv duqv gorngv, yie hiuv duqv meih nyei lorqc, meih oix tengx zoux ziangx, mv baac norm dorngx meih piatv, naaiv ninh nyei nqa'haav nyei gaav, ninh tengx duqv yie. Yie mv la'kuqv mienh en-zingh hnangv nor njaaux mbuo, tengx mbuo. Se gorngv mienh muoz-doic, hnangv gorngv yie gorngv dorngc nyungc, mbuo ganh zuqc tov Tin-Hungh orn mbuo hnyouv ceix fuqv bun mbuo. Ndo wuov, hnangv mbuo, ndo wuov hiuv duqv longx nyungc, mienh mbuo ganh dauh. Mv duqv gemh nyei cong-mengh, weic zuqc meih nyei cong-mengh yaac Tin-Hungh nyei cong-mengh. Bun Tin-Hungh nyei hnamv aengx jaa ceix bun meih. Mbuo bun liuz yaac mv zoqc orqc, Tin-Hungh zoux aengx zoux bun mbuo hnangv. Mbuo nyei hnamv yiem jiu-baang mbuo ceix hnamv bun Tin-Hungh nyei mienh, bun mienh haih gapv jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv, ndo wuov mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Yie naaiv mungv yie ziqc zuiz mienh camv. Maaih deix waac yie duqv gorngv, maaih deix yie mv duqv gorngv, mv baac yie daaih haih haaix zanc dorngc jienv mienh, mv baac yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Yesu wuov ninh mv dorngc haaix nyungc, baamh mienh daaih mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax, mienh baamh mienh mangc mv buatc. Mbuo sienx gorngv ndongc naaic mi'aqv. Maaih deix mbuo mv oix haiz mv baac mienh daaih mbuox mbuo nyei. Maiv haih nor fungc zoux. Ninh mbuo daaih gorngv yie mbuo sienx duqv meih, yie mbuox meih nor. Yie gorngv sienx Yesu, tov Tin-Hungh zipv ninh mbuo nyei waac, mv daaih puix yie, yie mbuox liuz yie naaic yie maaih moh hoc mi'aqv. Aqc duqv hnamv mengh baeqc yie hnyouv mingh naaiv mingh wuov, mbuo nyei nqorngv famv naaic hnangv nor. Tov ih hnoi nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, tengx duqv bun mbuo jangx jienv yiem Ziouv Yesu daaih, yiem Ziouv Yesu daaih ndaangc, Tin-Hungh daaih ndaangc, ceix jiez mbuo, orn duqv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv, haaix dauh sienx kaux yie, mv zuqc daic mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx kaux yie se yie nyei nduqc Dorn, Ziouv Yesu. Yiem Yesu ceix jiez meih maaih lamh hnamv, maaih baengh orn, maaih njien-youh, dongh meih maaih dorngc nyei, Tin-Hungh oix guangc zuiz bun meih, oix ceix jiez meih, aengx meih aengx ih hnoi aengx maaih siang-norm hnoi, hnangv leiz-baaix hnoi nor, benx siang-norm hnoi, siang-norm leiz-baaix, jiez gorn bun meih nyei maengc tengx jienv meih. Meih nyei hnamv mienh mv la'kuqv. Yie mbuo nyei hnamv maaih deix yie mbuo taux mv taux, mv duqv longc yie mbuo nyei zuiz, mv baac tov Tin-Hungh aengx ceix bun yie mbuo maaih cong-mengh, aengx haih gauh taan Yesu nyei hnamv, bun mbuo gauh mengh ninh fatv Ziouv Yesu, bun mbuo zuqc da'nqaang daaih njaaux taux yie mbuo nyungc. Yie tov Tin-Hungh dorh mbuo, longc mbuo yietc zungv zuangx mienh, Tin-Hungh nyei mienh, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, dunh yunh nyei maengc caux Ziouv Yesu, liemh nzoih wuov mv dungx, wuov doh naanc, mv dungx kouv, weic zuqc Ziouv Yesu bun mbuo nyei baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv, taux hnoi mbuo duqv njien-youh. Mv gunv mbuo yiem naaiv, yie mbuo yiem wuov, mv fai mbuo yiem huaav, yie mbuo yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv nor gapv jienv orn hnyouv nyei jauv tengx duqv mbuo, ceix duqv mbuo jiex. Mienh la'kuqv mv jangx hnamv mbuo, mv duqv longc jiex jaax, mbuo zuqc hnamv longx daaih gaax. Maaih deix mienh buatc mbuo lauh haic aqv, maiv haih hnamv mienh. Mienh hiuv duqv nor, mienh hnyouv ndaauv deix nor, mienh mbuox mbuo nyei. Maaih deix nor ninh mbuo mv mbuox, mv baac mv benx, mbuo kaux Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv mienh. I'm going to say it this way, hnangv nor, yie lorz Tin-Hungh, gaax Tin-Hungh aac, yie nyei en yiem haaix? Meih nyei zingh nyeic bun yie dongh haaix? Meih nyei zingh nyeic bun yie se maaih gaax maaih gorn nyei fai? Yie mbuo maaih dauh pastor heuc Ron Reno, Ron Reno. Meih hiuv duqv nyei oc, Ron Reno, yes. Ninh nyei die yaac zoux fin-saeng. Ninh yaac zoux fin-saeng. Ninh nyei sieqv mbuo yaac duqv minister ordain. Maaih Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic yiem hmuangv doic naaic maaih eix-leiz nyei. Yesu cuotv seix yiem baamh gen, mv baac yiem Ndaawitv Hungh daaih liouc jienv daaih, yiem Mben^yaa^min, yiem zinh ndaangc Yaagorpc nyei zeiv-fun daaih, yiem Tin-Hungh dingc ziangx loz-hnoi nyei waac daaih. Mv zeiz gorngv yie mingh kaav horqc ziangx cuotv daaih yie zoux fin-saeng loz-hnoi. No, yie tov mienh muoz-doic, Tin-Hungh dingc meih naaic maaih eix-leiz nyei. Tin-Hungh dingc bun meih naaic maaih eix-leiz nyei. Yie naaic gaax, yie mbuo ih zanc zoux jienv deix se Tin-Hungh ganh jiez gorn siang bun meih. Maaih deix ziangh hoc naaic mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo se maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic zoux fin-saeng dorh jiu-baang, maaih deix jauv mbuo janx maaih ziex nyungc eix-leiz dorh mbuo zeiz nyei hnangv orqc. Maaih deix naaic yie cuotv daaih hnangv gorngv waac hnamv, maaih dauh nor mingh hoqc cuotv counselor daaih gorngv waac yaauc gorngv orn duqv mienh nyei hnyouv gorngv. Ninh mbuo domh mienh, ninh mbuo nyei ong, ninh mbuo gux daaih zoux counselor. Yie Tin-Hungh daaih zoux Tin-Hungh, ninh daaih haih njoux mienh. Mbuo gaax buatc fai mv buatc oc? Maaih i diuc jauv, mbuo buatc taux janx nyei hnangv nor, mbuo nyei mienh nyei, yie haaix daaih, o, die, ong, gux, zinh ndaangc ziex doic, mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih hiuv nyei aqv. Mbuo yiem hmuangx mv baac mbuo maaih zingh nyeic nyei. Zinh ndaangc nziex ong, gux, doic, ziex doic duqv taux mbu'ziex doic hnyouv, ninh mbuo zoux jiex sai nyei mienh. Zoux sai nyei mienh mingh tengx mienh oc, liemh ninh ganh nyei biauv nyei mienh zungv maiv sipv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac daaih mbuo mangc, mangc guoqv naaic, daaih mangc daaih hnangv nor, mv zeiz gorngv ninh mbuo sienx nyei naaic dorngc, mv baac yiem nziaamv louc daaih naaic maaih zingh nyeic nyei Tin-Hungh bun mbuo. Yie hiuv duqv maaih deix mbuo gorx-doic muoz-doic zoux Tin-Hungh nyei gong mienh orqc, bou mienh orqc, mbuo daaih yiem deix nziaamv. So maaih yietc nyungc hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv mbuo ih zanc zoux fin-saeng nyei mienh orqc, se mv zeiz nyungc, mv baac norm baav ziangh hoc mbuo zaah mbuo ganh ndo ndongc naaic. Mv baac mv duqv funx duqv mbuo ganh ndongc haaix. Kaux Ziouv Yesu, kaux Ziouv Yesu nyei hnamv, mbuo zoux ndongc haaix yaac maaih Ziouv tengx. Laengz zingh oc, mbuo.